Tambahan waktu 1 menit. Keluar nomor punggung 12, masuk nomor punggung 14, Aditya Uda. Dancing in the sunrise. Sunrise. I like the sunrise. Berarti dia lepas dari sini, kayaknya. Pemain keluar dua. Pergantian pemain dari IPPOT Bolango, keluar nomor punggung 9, masuk nomor punggung 15. Asal rubuh semua. Asal rubuh semua. Total waktu 2 jam.